No. Diga la verità. Sì, no, mi voria saver, no sta a contarme storie, voi saver come che xe finìa co la moglie che te speta a casa ogni note. Chi l'à vinta? Eh, chi l'à vinta, varda. A lei xe na roba, varda. A inventa sempre una, no ghe n'è na sera che va in... Poreta. No, speta. Tempo fa, te lo digo parché robe gnanca da no credere. Eh? Là so rivà a casa che iera tuto scuro. Pa forsa. E ea no me spetava, dopo 30 ani, vuto vedere che go a iena che xe ndata in leto che no me speta. Un caso. Mi quasi iere sicuro, parché go vardà in giro, col scuro, go vardà in giro, no ghe iera anima viva. No ghe n'era. Sato cosa che gavea combinà? Son qua, tuto orechi. A se avea sconto, sensa che mi lo sapia, a se avea sconto da drio e scae. Eco. A se avea meso un niziol fin in tera. E a gavea fato do busi sui oci e na pila rosa par dentro el niziol. Pensate ti come che a se avea parecià, la ga pensada? La ga pensada? Riva, riva al punto, conta. Varda, la ga pensada, cosa? Quindi? Insoma, mi che penso che sia ndata in leto la femena. Eco. Go dito, varda, fai anca pian. Sì. Fai anca pian, che no sveje a iena. Ma come che go fato el primo scain in silensio tombale, la xe saltada fora da drio a scae, a se ga meso in mezo el saeoto che col scur. Na roba da no creder, te gavea visto. Da saltar, picarse sul lampadario, da paura. Da ciapar paura! Tuta sta roba, parea na roba rosa che, oh, la faseva. Eh, adiritura. A se ga mesa a usar. Na paura che ghe dà, Maria Vergine, go fato, go ciapà paura. Fermo, fermo, tento che te me va do, sta calmo. Chi si ti, go dito? Eh beh, xe normale, no? Vale, eh. Chi si ti? Eh? Eh beh. Son el demonio, me fa. A te ga dito. Maria Vergine, go dito, ma... A pidura, eh? Eco, Maria, go dito, tase su, fame na carità, che te me ga fato ciapar paura. Credea che te fusi a femena, go dito, scondate anca ti, fame na carità. Ti capìo? Me imagino che te ga dito cusì, eh? Maria Vergine, femena, soporta. Eh, no te, ea no te soporta pi. Ma pensa, poreta. Che vita, eh?